ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଶୁଭ ସକାଳ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ମୋର ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ କାଣା କରାଯିବା? ବ୍ଲଗ୍ ତ ନେଇ ଆସି ପାରବାର୍ ନେ, ମୋବାଇଲ ବି ଖରାପ ହେଇଛେ, ଆଉ ଏବାଟା ଟିକେ ଏଡିଟିଂ ବି ଟିକେ ଲେଟ୍ ହଉଛେ। ଆଉ ତ ଆଜି କାଣା ହେଇଛେ କି ଆମର ଚଉଲ୍ ସରି ଯାଇଛେ, ଧାନ ଉଷଉଛୁଁ। ମୁଇଁ ଏଟା ଟିକେ ଦେଖାବି ଆପଣମାନକେ, ଧାନ କେନ୍ତା ଉଷଉଛୁ, ଉଷା ହଉଛେ। ଏ ଦେଖନ୍, ଏଟା ଧାନ ଇନ ଅଛେ, ଏଟା ଧାନ ଇନୁ କଢ଼ା ହବା। ଏଟା କଢ଼ା ହଉଛେ, ଦେଖନ୍, କଢ଼ା ହେଇଛେ ନା। ଏଟା ନେଇକିନା ଫେର୍ ଏବେ ଏଟାକେ ଉଷା ହବା, ଉଷେଇକିନା ଏଟା ଆମେ ମିଲ୍‌କେ ନେମୁ। ଦେଖନ୍, ଏଟା ଧାନ କଢ଼ା ହଉଛେ, ଏଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଏ ଧାନ ଉଷା ଚାଲିଛେ ତା। ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖଉଛେଁ, ଚଉଲ୍ ସରି ଗଲେ ତ ଧାନ ଉଷାବାକେ ପଡ଼ବା ନା। ତ ହେଥିର୍ କାଜେ ଆମେ ଟିକେ ଦେଶିଆ କେନ୍ତା, ଏତେ ଦେଶୀ ଖାଏସୁଁ, ଦେଶୀଟା ଏଟା ଉଷା ହଉଛେ। ଟିକେ ସରକାରୀ ଚଉଲ୍ ଟିକେ ଆମକେ ନେଇ ମିଲବାର୍, ହେଥିର୍ କାଜେ ଆମେ ଦେଶୀଟା ଇଏ କରୁଛୁ। ଦେଖ, 4 କେଜି ଦେଲେ ବି ନେଇ ଖେଟୁଛେ। ଏଟା କଢ଼ା ହଉଛେ, ଦେଖ। ଏଟା ଧାନ କଢ଼ା ହେଲା। ଏଟା କଢ଼ା ହେଇକିନା ଏଟା ଉଷା ଚାଲିଛେ ଆଉ। ତ କେନ୍ତା ଉଷା ହଉଛେ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ, ରୁହନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଧାନ କଢ଼ା ହଉଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏଟା ଇନୁ। ଏଟା ଧାନ କଢ଼ା ହେଲା, ଫେର୍ ଉଷା କେନ୍ତା ହଉଛେ ମୁଇଁ ହେନ ଦେଖଉଛେଁ ଆପଣମାନକେ, ଦେଖୁନ୍। ଧାନ ଉଷା ଚାଲିଛେ ନା ବଲନୁ। ହଇ ଧାନ ଉଷା, ଏଟାକେ ଉଷେଇକିନା ଶୁଖା ହବା, ଶୁଖେଇକିନା ଏଟା ମିଲ୍‌କେ ନିଆଯିବା, ମିଲ୍‌ନେ ତାପରେ ଚଉଲ୍ ବନେଇକିନା ଆନମୁ ଆଉ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଦେଖୁଥିବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଇନୁ ଧାନ ଉଷା ହଉଛେ ଏଟା। ଏଟା ନଖିନେ ଉଷା ହଉଛେ, ନିଆଁ ଲଗେଇଛୁଁ, ଉଷେଇଛୁଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଦେଖୁଥିବେ, ଧାନକେ ଏଟା ମଇଲା ଥିଲା ତ, ପାଏନ୍ ନ ଏଟାକେ ପକେଇକିନା ଛାନିକିନା ଏଟା ପକା ହଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଛାନି ଛାନିକିନା ଏଟା ପକା ଚାଲିଛେ। ଦେଖୁଛନ୍, ବାକି ଏବେ ରେଡି ହେଇଗଲା। ଫେର୍ ଏବେ ନିଆଁ ଲଗେଇ ଦିଆଯିବା ଆଉ। ନାଇଁ କେ, ନିଆଁ ନାଇଁ ଲଗାମୁ? ନିଆଁ ନାଇଁ ଲଗାଲେ ତ ଧାନ ଏକା ନାଇଁ ସିଝା ନା। ସେ ବେଲେ ମଇଲା ହେଇଥିଲା, ମୂଷା ମୂଷି ମାନେ ଖାଇ ଦେଇଥିଲା ତ। ଦେଖ, ଏଟାକେ ସଫା କରା ହଉଛେ। ଏ ଯୋଉ ବେଲ୍ ମେଟ୍ ମାନେ ଥିବା ବେଲେ ସବୁ ବାହାରି ଯିବା, ପାନିରେ ତଲେ ବସି ଯିବା। ଦେଖ, ଛାନିକିନା ଏଟା ପକା ହଉଛେ। ତ ଏଟା ଫେର୍ ମିଲ୍‌କେ ନିଆଯିବା। ମିଲ୍‌ରେ ଧାନରୁ ଚଉଲ୍ ବନାଯିବା, 2-4 ଦିନ ଲାଗବା ବୋଲନ୍, ଫେର୍ ଶୁଖାବାକେ ବି ପଡ଼ବା। ଶୁଖାବାକେ ପଡ଼ବା, ଶୁଖେଇକିନା ତାକେ 2-4 ଦିନ ଗଲେ ଏଟାକେ ଚଉଲ୍ ବନାଯିବା। ଦେଖ ନି, ଏଟା ଧାନ ଶୁଖା ହେଇଛେ, ଏଟା ଧାନ ଇନ ଶୁଖା ହଉଛେ, ସିଆଡ଼େ ସିଝା ହଉଛେ, ଇ ପାଖେ ଶୁଖା ହଉଛେ। ଏଟା ବେଲେ ହଁସ ଖାଇ ଦଉଛେ ତ, ହେଥିର୍ କାଜେ ହଁସ ବି ଖେଦବାକେ ପଡୁଛେ। ହଁସ ମାନେ ଅଛେ ଯେ ଯଦି ନାଇଁ ଖେଦେଲେ ଖାଇଦେବା ପୁରା। ଦେଖ, ଏଇଟା ଚାଲିଛେ, ଏଇଟା ସବୁ, ଏଇଟା ଘାଣ୍ଟା ଚାଲିଛେ, ଧାନ ଘଣ୍ଟା ହଉଛେ ଏଇଟା। ବେଲେ ଯଦି ଉଲ୍ଟା ପୁଲ୍ଟା ନାଇଁ କଲେ ନାଇଁ ଶୁଖା ନା, ଉପରେ ଉପରେ ଶୁଖବା, ତଲେ ନାଇଁ ଶୁଖା, ସେଥିର୍ କାଜେ ଘଣ୍ଟା ହଉଛେ। ହଁସ ବି ଜଗବାକେ ପଡୁଛେ, ହଁସ ଖାଇ ଦଉଛେ ଯେ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୋବାଇଲ ବି ଖରାପ ହେଇଛେ, ଆଉ କାଣା କରାଯିବା? ଆମକେ ବ୍ଲଗ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ସାଙ୍ଗମାନର ମୋବାଇଲ ୟୁଜ୍ କରବାକେ ପଡୁଛେ। ତ ଦେଖମା, କେତେ ଦିନ ଯାଉ ଦେଖମା, ମୋବାଇଲକେ ବନାମା, ବନେଇକିନା ଫେର୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କର୍ମା। ଜାଣିଥିବେ, ଦେଖୁନ୍, ଗଣେଶ ପୂଜା ହେଲା, ଖାଲି ଗୁଟେ ବ୍ଲଗ୍ ଯେ ଗୋଟେ ସାଙ୍ଗର ମୋବାଇଲରେ ସୁଟ୍ ହେଇଥିଲା ଆର୍ ଅପଲୋଡ ହେଲା। ଫେର୍ ଗଣେଶ ପୂଜାର ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ ରହିଯାଇଛେ ଦି ତିନିଟା, ଫେର୍ ହେବା, ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗ୍ବା ହେବାର୍ ଲାଗନି। ତ ଚେଷ୍ଟା କରବି ଜଲ୍ଦି ମୁଇଁ ମାନେ ବ୍ଲଗଟା ଛାଡ଼ବାର୍ ଲାଗନି। ଫେର୍ ଦେଖୁନ୍, ଖରା କେନ୍ତା ମାତ୍ରାରେ ହଉଛେ। ଏଇଟା ପୁରା ହେଭି ଖରା ହଉଛେ ନା, ଏଇଟା ବହୁତ ଖରା ହଉଛେ। ସେ ଖରାନେ ବି କାମ କରବାକେ ପଡୁଛେ। ଏଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ସେ ଖରାନେ କାମ ନାଇଁ କଲେ ତ ନାଇଁ ଚଲେ ନା, ସେଥିକାଜେ କରବାକେ ପଡୁଛେ। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆଗକେ ଫେର୍ ଦେଖାମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଖରା ତ ବହୁତ ହେଇଯାଉଛେ, ବହୁତ ଖରା, ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଖରା ହଉଛେ ଯେ ବସି ବି ରହି ବି ନାଇଁ ହେବାର୍, ବୁଝିପାରିଲେ ତ? ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ବେଶୀ ଖରା, ଗାଧି ଯିବାକେ ପଡ଼େ, ମୁଇଁ ଗାଧି ଯାଉଛେ, ଫେର୍ ଆଇଲେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖଉଛେ। A few moments later. ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଗାଧବାଟା ସରିଗଲା, ଗାଧିକିନା ଫ୍ରେଶ୍ ହେଇକିନା ପଲେଇ ଆଇଲି। ଏବେ ଖାନା ଟିକେ ଖାଏମା। ଓକେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଖାନା ରେଡି ହେଇଗଲା, ଏବେ ଖାନା ଟିକେ ଖାଏମା। ଦେଖ, ଖାନା ଖାଏମା। ଏଟା କଡି ଶାଗ, କରଲା ହେ, କରଲା ଶାଗ। ତ ଏବେ ଖାଇଦେମା ଫଟାଫଟ ଟିକେ, ଖାଇଦେଇକି ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଖାଇବାଟା ସରଲା। ତ ଏବେ କାଣା କର୍ମା କି, ଏବେ କାମ ଟିକେ ଅଛେ ବେଲେ ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ତ ଲାଗିଯିବା ନା, ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟ୍ କରବାକେ 2-3 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଯିବା। ଜାଣିଥିବେ, କାମଟେ ଅଛେ, କାମ ତ ହଉଥିଲା ଦେଖୁଛନ୍, ଧାନର କାମ ଫାମ ଅଛେ। ଧାନର କାମ ଫାମ ଟିକେ ସରବା, ସରେଇ ସାରିକିନା ଆମେ କାଣା କର୍ମା, ହେ ଚଲ, ହଉ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲନ୍, ଧାନ ଟିକେ ଉତରାବାର ସିଷ୍ଟମ ଟିକେ ଦେଖିଦମା। ଧାନ ବି ହେଇଗଲା ନା ରେଡି। ହେତ୍କି ବେଲନୁ ଆମର ଏଇଟା ଗୋଟେ ଛୋଟେଲାଲ ହେଇଛେ। ଛୋଟେଲାଲ ସେ ବି ମୋତେ ଦେଖା ସୁଖା, ସେ ବି କେନ୍ତା ବ୍ଲଗ୍ ବନାବି ବୋଲିକିନା କେନ୍ତା ମୋବାଇଲ ଧରିକିନା କହୁଛେ, ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେ ରୁହ। ଦେଖ ନା, ଛୋଟେଲାଲ କେନ୍ତା। ଛୋଟେଲାଲ ସେଟା, ସେ ବି ବ୍ଲଗ୍ ବନଉଛେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଖରା ଖରା ବୁଲୁଛୁ ବୋଲିକିନା କହୁଛେ। ଦେଖ, କାଣା କରବେ? ହଁ, ଚାଲ, ବନା, ତୋର ବ୍ଲଗ୍ ଟିକେ ବନା, ବ୍ଲଗ୍ ଟିକେ ବନା, ହଁ। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ। ହଁ, ତୋର ବ୍ଲଗ୍ ଟିକେ ବନା, ହଁ। ବ୍ଲଗ୍ ବନା ହନୁ। ବ୍ଲଗ୍ ବନା, ହଁ, କହିଲେ ସିନା ହବା ବ୍ଲଗ୍। କହ। ମୋ ଦାଦା ଧାନ। ହେଲା କାଁ? କାଟୁଛନ୍। କହ। ଦେଖନ୍, ଛୋଟେଲାଲ। ହଁ, ଚାଲ। ଦେଖନ୍, ପଛ ପଛ ଏଟା ବ୍ଲଗ୍ ବନା ଚାଲିଛେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ମିନିମମ୍ ବି 2 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଗଲା, 2 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଗଲା ଏଟା। ଏ ଦେଖନ୍, ଏଟା ହେଭି ହେଇଯାଇଛେ, 2 ଘଣ୍ଟା ନାଇଁ ଲାଗିଛେ କେଁ? ଅଧା ଘଣ୍ଟା, ଘଣ୍ଟେ ହେଲେ ହଁ, 2 ଘଣ୍ଟା ପାଖାପାଖି ନା। ତ ଏଟା ଦେଖନ୍, ଏଟା ଉତରା ହଉଛେ ନା, ଏଟା ଫୁଲି ଯାଇଥିଲା, ଏଟାକେ ରେଡି ପାକ୍ ହେଇଗଲା। ଏଟାକେ କାଢ଼ା ହବା, କାଢ଼ିକିନା ଏଟା ନେଇକିନା ଶୁଖା ହବା। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଫେର୍ ଆଗକେ ଫେର୍ ଅଛେ ତାରି, ଏତ୍କି ନାଇଁ ସରବାର୍, ଆର୍ ଧାନ ଉଷାବାଟା ଅଛେ ତା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଫେର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବି ଏଡିଟ୍ କରବାର୍ ଅଛେ। ତ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ, ବୁଝଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ, ଫେର୍ ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍‌ରେ ଆଇବି, ତବ ତକ୍ ବାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍।